محرم هاتیە، مانگ عزای آل عبا، ناڵێ ناو دڵ می بخە و ناڵێ وای سەبا. ڕاسە یا حوسێن زاڵم زووردارە، دڵەیل خەنە ناو ترس و پەژارە، وەلێ ئاشقەیلت لە کەس نیەکەن سڵ، نازاریگ جویر خوەد نانەسە ناو دڵ. وە ناو خودای گەورە و مەهرەبان، وەخت گشت ئەزیزەیل وە خێر و سەڵامەتی، لە مانگ محەڕەم، لە بارگای پڕ لە حوزن و کارساتبارە، وە حەق ئیمامەیل وە تایبەت ئیمام حوسێن، سەڵام خودا لێ بوودن، هاتمەسە خزمەت گشت لایەکدان ئەڕای بەرزەو کردنەوەی دروشم حەق لە بەرنامەی چیرۆک شایرەیل لە کەناڵ ئشراق ئاسمانی. ئمێدەوارم ڕەزایەت دڵەیل ئیوە و سوز و مەحەبەت ئەهل بێت وە دەس باریمن. ئمڕوو لێ باوەتەو هاوەلمانە، وەکو کل ڕووژێ لە ڕووژەیل محەڕەم، شاعرێگ شەوق بخەێدە سەر باوەتمان. ئمڕوو هاوەلمانە ماموستا ئەرکان قەرەڵوسی. وە خێر هاتی ماموستا. خێرانداری ماموسا، ئی وەخت دەوە خێر و وەخت جەمیع مشاهدین و تەماشاکەرەیل قەنات ئشراق فەضائیە وە خێر و جەمیع کادر قەنات ئشراق وە خێر بوود. خوەش بیدن. ماموستا، ئیمە لە سەرەتای بەرنامەگەمان لە گشت حەڵقەگان یەکەمین پرسیارمان، توایم ئەو شاعرە کە هاتێ لەی بەرنامە بەشداری کەێدن، تەماشاکەریمان بزانن ئی شاعرە کیە. من حەتمەن زانم جەنابت کیە و شوون کار و شعرەیل دیارە. ئەڕای تەماشاکەرەیل توایم بزانیمن ئەرکان قەرەڵوسی کیە. هایم لە خزمەتت ماموسا و خزمەت تەماشاکەرەیل قەنات ئشراق. ئەرکان ڕەشید عەلی قەرەلوسی، تەوەلد 79م، خەڕیج کلیە تەربیە ڕیاضیەم و ئیسەیشە ماموستام حالیەن. و لە بویچگیەو من حەز کردم شعر بنویسم و شعر دینی، خصوصاً شعر دینی و فرە شعر ئینشاءاللە وە ئەهل بێتا نویسامە و شعریش دێرم لە مەجالات مختلف، یعنی، دێرم لە مەجال اجتماعی، لە مەجال دینی و شعر غەزەلیش دێرم. دەس خوەش بوود، دەس خوەش، دەمت خوەش. ئیمە زانیمن کە جەنابت شعر وە زوان عەرەبیەو نویسیدن. توام بزانم کەی دەس کردیە شعر نویسانن؟ ماموسا، تەحدیدەن، یەعنی، دێرمەی ئەو وەختەو تاریخە نویسامەسەی، لە سەف شەش ابتدائی بویم، من قەسیدە و شعر نویسامە، بەس وەی قوەتە نەنویسامەسەی. یەعنی، ئیسە وەختی حەتمەن هەر کە دەس کەێدە پی لە بدایەوە، لە سەرەتا حەتمەن وە چشت بەسیتەیلی دەس کەێدە من پی. ئەوەگ زانم شعر چشت مکتسەبی نیە هوکارەی بوی. خوەدیش ماموستای شاعرەگانید ماموسا. شعر وەل خوەدا گەورا بوود، وەل خوەدا پیا بوود. یەعنی شعر مەوهبەیگە ئەڕای شاعر، ڕاس شعر مەوهبەیگە. یەعنی من وەختی بویچگ بویم قەڵەم و وەرقە گردم، نویسانم. نویسانم شعر، ئیسە دێرمان. وەختی نوڕمە پیا خوەنیمەی، ڕاسە ئیسە لەلامەو هویچ نیە وەختی خوەنیمەی، بەس ئەو تەرتیبە لەو کەلماتە کردم، دیمە، یەعنی، ڕەفیقەگانم و هاوڕیەگانم لە مەدرەسە نەتونستن ئەلوا بکەن. فە ئەلوا دەس کردمە پی شعر نویسانن، من 12 ساڵ عەمرم بوی شعر نویسانم. خوەی شعر نویسانن هەوەس دێدە ئەو شاعر یا ئەو کەسە کە توای شعر بنویسێ، هەوەس دێدە پی. وەختی دونیدن قسەی جیاسە، جیوازە لە قسەیل ترەک. وەتیمێ لە بەرنامەی گشت ئیوشیمێ، ئیوشیم گشتێکی توێنێ قسە بکێ، وەلێ گشتێکی نیەتوێنێ شعر بنویسێ. یە چشت فرە گرنگە و مهمێگە. خوب، ئیسە بایمە ڕای جەنابت، جایڵ جوان، دەس کردێ شعر وەتن لە عمر 12 ساڵان، دە 12 تاگەر 15 و 16 بیوشیمن، جار عمر بویچگیە. خوب، لە شوون ئەی وەختی گەوراتر بید، چە عەجەو نەچیە بارگای ترەکەو بیوشیمن، شعر لەبان غەزەل بنویسیدن، یەکە هەسە دووس دێریدن شعر وە گێتا بنویسیدن، شعر وە چشتەیل ترەکا بنویسێ. عەجەب جەنابت لایەن دینی گردید و ئسلامی گردیدن، شعر وە پیان نویسایدن. حەتمەن من یە زانم تەوفیقێگە لە خودا. مامۆستا فەرهاد، مە هەر لە بیوچگیەو تەئثیر قەضیە ئیمام حسێن فرە تەئثیر لەلیم داشت. بە حەیث بیوچگیم، 13 14 ساڵ عەمرم بی، مەقتەلەگە ئیمام حسێن عەبدزەهرە کەعبی خوەنیە، مە حفظ کردم وەلیا. فرە تەئثیر لەلیم داشت جانب ثەورەی ئیمام حسین و قەضیە ئیمام حسین. کەی وەژدانی نویسانم و کەی شعر غەزەلی نویسانم، باوەڕ بکە نەنویسایم ئەبەد لە وەخت کۆرۆنا ئەو فەترە فرە قەسائد دینیە نویسانم، فرە قەسائد وە ئەهل بێتا نویسانم، دیم دیە نەتوێنم قەسیدەی بنویسم، ئەفکارم گشتێ هەوێ حەسر بی وێ حەسر بی وێ ناحیە، وێ زاویە. چە کردم؟ ئەی عەقڵە، یەعنی، خصوصاً شاعر خوەیش زانید، فەترەی تێدە بان شاعر دی نیەتوەنی بنویسید. فەتراتی تێ خمول وشکە ساڵە. وشکە، ئەو فەترە نیەتی، هەرچی ئەسەب دەماغی نیەتی، وە دەست خوەی چە کردم؟ دەست کردم قەسیدەی غەزەلی نویسانم. تا کەمێ مەجال بەمە دەماغ خوەم و تا کەمێ فکر وە شکل ترا بکەم. فە لەی مەجالە تەقریبەن 70 قەسیدە نویسانم. 70 قەسیدە نویسانم، زانستم ئیسە دەماغم تەقریبەن وەک ئۆبدێتە ئەڕێ دەماغ. بەڵێ، ها، فەرمەت بی بوشیمە. هاتمەوە ئەڕێ قەساید دینیە، قەساید دینیە نویسانم. دەستت خۆش بودن. شۆڕش یا ثەورەی ئیمام حوسێن چە هانێگ یا دەفعێ دا ئەرکان قەرەوڵسی بنویسیدن؟ چە ئەڕاد ڕویدا لێ چشتە؟ و چە تەئسیر بید و نویسانیدن؟ مامۆسا، قەضیە ئیمام حسێن بۆی دەی گشتی تەئثیرە. دەوڵەمەنە قەضیە ئیمام حسێن. بالنسبە ئەڕێ شوعەرا و ئەڕێ کوتاب فرە فرە دەوڵەمەنە. یەعنی شاعرێ هەسە، تەئثیر مەظلومیە ئیمام حسێن لەلی کەێد، لە ناحیەی مەظلومیە ئیمام حسێنەو نویسێ. شاعرێ هەسە نوڕدە قەضیە ئیمام حسێنەو، نوڕدە قەضیە شەجاعەتی ئەسحاب ئیمام حسێن و چوی وەردەم ئەی جەیش گەورا گردن و خوەیان 72 نەفەریون لە باوەت شەجاعەتیەو نویسێ. قەضیە تر هەسە لە ظلم، ئەی ظلمە کەفتە بان ئیمام حسێنا نویسێ. فە گشت قەضیە لە ئیمام حسێن واقع خوەی، تەئثیر خوەی لەبان شاعرەگە دێرێ. دەمت خۆش. بەریدەمە بان سوال تر. ئیشی وەگەرد ئیمام حسێن 72 نەفەر بی، ئیمە گشتمان زانیمن، بەڵێ، 72 نەفەر بی، یا ئەکثر ڕوایەت ئیشن 72 بیە. ئیمام حسێن نەوەی پەیغەمبەرە، کوڕ ئیمام عەلیە. عەجەبا، لە نەوەی پەیغەمبەر بایدە جەنگی وەک لێ وەی جوور، وە قورسیە. کوڕ ئیمام عەلی بایدە جەنگی وەی جوور. ئەڕا 72 نەفەر وەلا بی؟ ئەڕا فرەتر نەوی؟ مامۆسا، ئیمام حسێن دەعوەت کرد. لە مەدینە دەعوەت کرد و وەی ڕیشە هات تەقریبەن 24 ڕووژ لە ڕی بی، ئەویش دەعوەت کرد، دەعوەت عاڵەم کرد. دەعوەی ئیمام حسێن دەعوەی عامێگ وی ئەڕێ گشت کەس. بەس تو بیش دنیا ئەڕا ئەلوا پێ هات نەکەفتە شوون ئیمام حسێن؟ دنیا زانی دنیای مەسالحی بی. دنیای مەسالح مادی لە تێ بی. فە یەکی لە قەبائلەگان وەتە ئیمام حسێن، وەتە پێ تو چەن نەفەرید؟ وەت مە 72 نەفەرم. وەت ئەگەر مە بام وەلدا، مە خەسار ئێ حەربە کەم. ئیمە نیەتیەیم لە ناو حەربێ خەسار بکەیمە. فە های ئیمام حسێنە تێنایی ئیمام حسێنە فرە عوامل تەئثیر لێ تێنایی کرد. ئنه زانستن هەر کە وەل ئیمام حسێنا داچوو کوشیەد. ئیمام حسێن وەرجە ئەوە وەتە پێان. وەت هەر کە تەرا وەل منا تیەد، نیەتیەد ئەڕێ ئنتسار و ئەڕێ ئیمە کوشیەیمن. نارێ وەر پایان، وەتە پێ مەسێرمانە، ئیمە گشتمان کوشیایمنە، گشتمان شەهید بیمنە. فە وەختی یە ژنەفتن، طبعاً فرە لێنانە تەو. واقعاً وەی جور توێنی بیشیم هەر کە دنیا تواس مەن وەلا نەچوو، هەر کەش ئاخرەت تواس کەفت وەلا. وەکو ئەوانە خودا تەوفیقیان دا، حڕ بن یەزید ڕیاحی کە لەو معسکەرە بی هات وەل ئیمام حسێنە. حەبیب بن مظاهر، فرە کەسەیل ئەوە ئەسحاب ئیمام حسێن بین سەڵام خودا لیان بودن. مامۆسا تریش زانی، لەی باوەتەو تەرا هە سێ نەفەر وەختێ ئیمام حسێن دەرچێ، هە سێ نەفەر هاتن وەلیا. حڕ و خادمەگەی و کوڕەگەی خوەی فقط. بەڵێ. یەعنی کەس تەوفیق نیاشت بکەفدە وەل ئیمام حسێنە. خۆ یە تەوفیقیگە. مامۆستا ئەرکان، لەی باوەتەو، لە باوەت بێکەسیەو، لە باوەت غەریبیەو، لە باوەت کەم مناسرینەو توایمن وە دەنگ ئاواز جەنابت شعرێگ ئەڕامان بخوەنیدن. مامۆسا، من شعری نویسامە، پارچەی شعری نویسامە، ڕاسی تواید، ئوشم لەی شعرمە، ئوشم بەس مجرد ما ناو ئیمام حسێن لەی ناو شعرمە بود، هن نیەتواد، دی شەرح و تەکملە و قەوافی و ئەوزانیش تەتی نەود، مستەمعەگە دەربەس نیە. ئەڕا؟ لأنه ناو ئیمام حسێن عنوان گەورایگە. بەڵێ. ئەڕای متەلەقیەگە زاند یە ئیمام حسێنە. دی هەرچ وە ئیمام حسێنا بوشی هە لای خوەیە و هەرچ وە پیا بوشیمن هیمان ئیمە، بەڵێ، حەق خوەی نیایمنە. تەنویه ئوشم ئەڕێ ئەزیزەیلمان ئوشیمن، شعر ماموسا ئەرکان وە زوان عەرەبیە و حەتمەن گشتمانیش حالی بیمنە لێ. فەرموو ماموسا. ئوشم أنظم شعرا متوجا بالحسين بحوره من غير قواف وأوزان، فأذكر الحسين بصدره وإن لم أكتب بعجزه أي كلام ثاني، دلت على معان رصينة كالبنيان الثابت على الأركان، فنعت اسمك مولاي فيه من العبر والوعظ ما يرهق اللسان، فيك الفضائل تجلت، فيك الفضائل تجلت، وفيك تنزلت آيات بينات من الفرقان، فيا شعري، فيا شعري ويا نظمي، رددي ألحانا بحب اثنا عشر واثنان سبع من المثاني وصفهم بأحرف من النور كتبت في لوح القرآن، فيا لهفي ويا صبري لما جرى عليهم من ظلم وجور عبدة الأوثان، قضوا، قضوا إلى مضاجعهم ما بين مقتول ومسموم وغائب من الزمان. سلام الله عليك يا أبا. دەمت خۆش، مۆفەق بیدەن. خودایا هەر بمینید و هەر بمینی ئێ دەنگە پڕسوزە و ئێ هەستە فرە جوانە. دەم و نەفەست خۆش بود، جارتر مامۆستا، شعرەگەت فرە جوان بی. ئیمە وەگەرد ئێ شعردا چیمە ڕێ ناوبڕیگ و تێمەو. تەماشاکەرەیل عەزیز، چیمە ناوبڕیگ و تێمە وەگەردانە. مانێ محەڕەم هاتیە، مانێ عەزای ئالێ ئەبا، ناڵێ نا دڵ می بخە، و ناڵێ وایێ سەبا. تەماشاکەرەیل عەزیز، جارێتر هاتیمەو لە دویای ناوبڕە وەگەرد مامۆستای وەگەرد میوانمانە مامۆستا ئەرکان قەرەوڵسی. مامۆستا، ئیمام حوسێن وەخت دەرچی چە تواس؟ حکم تواس؟ زەعامەت تواس؟ ئەڕا دەرچی؟ مامۆستا، ئیمام حسێن ئەگەر حکم بتواسات، حکم دانە پێ. ئەگەر زەعامەتی بتواسات، زەعامەت دانە پێ. بەس ئیمام حسێن وەختی دی ئی ظلمە و دی ئاڵەم انحراف بوی لە ڕێ خودا و پێغەمبەر، فە قەسەی جوانی وات، خوطبەی دیری ئوشی: لم أخرج أشرا ولا بطرا وإنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة جدي رسول الله. ئی کەلیمەی ئەسڵاحە کەلیمەی فرە قویلیگە، معنای فرە گەوراس. ئی ئەسڵاحە لە گشت وەضعێگەو تواس ئیمام حسێن. یەعنی تواس ئەسڵاح عەقیدەی بەشەر بکات. نە یەعنی ئەسڵاح چشتێ بکات، انحراف بەشەریە انحراف بی. ئەگەر ئیمام حسێن نەدەرچیات، ئی انحرافە رەسی، ئیسە نە نماز بی و نە روژی بی و نە ناو خودا بی و نە پێغەمبەر بی. ئەیە طلب ئیمام حسێنە. سەڵام خودا لەو جەسەدە کە بویە قوربانی لە کەربەلا. توام باس بچمە ناو باس ترەو مەوضوعێ ترەو، هەخوێ یەکیگە لە چیرۆکەیل کەربەلا، مسلم بن عەقیل عەلەیه سەلام، سەفیرە ئیمام حوسێن. باس مسلمە ڕامان بکە. مامۆستا، تعریف مسلم وەتید وە یەک قسە، سەفیرێ ئیمام حسین. سەفیر ئیمام حسین، ئێ کەلمە فرە فرە شەن مسلم بردەوان و خوەشی شەنی گەورای مسلم. ئێ کەلمە وەختی تو جەناب تو زانید ئنسانێ بوودە سەفیر حاکمێ، ئەو سەفیر مەلکێ، ئەڕێ شوونێ یە مەسەلە و تەمثیل شخصەکە. فە ئیمام حسین رسالەی وە دەسێ و کل کرد، ئەڕێ ئەهل کوفە، وت: إني أرسلت إليكم أخي وابن عمي، سفير أخي وابن عمي وسفيري وكبير أهل بيتي مسلم بن عقيل. یەعنی مەنزلەی دا مسلم بن عقیل، مەنزلەی گەورا. انه من صلب بنی هاشمە و من صلب قضیە حسینیە خوەی مسلم بن عقیلە. مسلم بن عقیل هەم خوەی بایدە ڕێ نەسەبێ ئاموزای ئیمام حسێنە، کوڕ عقیلە، عقیل برای ئیمام عەلیە و ڕوایات هەسە ئوشێ کان مسلم أشجع أولاد عقیل. ئەیە مسلم بن عقیلە. فمسلم بن عقیل ئنسان عادی نەوی، عالمی، خریج مدرسەی حەسەنەین و، یعنی، وەل ئیمام حسێنا دەرس خوەنی. ئیمام عەلی وەختی دەرسیان دا و وەختی علم دا پیان، فمسلم بن عقیل شەریک ئیمام حسێن و ئیمام حەسەن و لەو سڵام علمە. خودا لەلیان. ئەڕا م باسەگە خسمە هاوردمە باوەت عقیل، مسلم بن عقیل. چونکە چشتی ربطە وە چشتیگەو. ئیمە وەخت ناو ئیمام حسین تێریمن، وەختی باس ئیمام حسین کەیم، مەزڵومیەت ئیمام حسین کەیمن، وەرجە ئیمام حسین مەزڵومیەتی کەفتە مل مسلم بن عقیلە. ئەڕا ئیمام حسین انتخاب مسلم کرد؟ ئەڕا ئی مهمە. و خوەی زانید دەرەجەی خەتەریاتی فرەسە کە، یعنی، ئەگەر مەگەر و نە، یەقین نیاش تەمامەن گشت کوفە هان وەگەردیا و ئیسە چوودە دونی دنیا خوەشە و گشتە هان وەلیا. مامۆستا، ئەوەڵ چشت مسلم بن عقیل مثل ما وەتیمن شخصیەی بەسیطی نەوی. مسلم بن عقیل قیادی بی. فە ئەڕێ ئێ مهمە ئنسان بەسیطی نیەود کل بکات ئیمام حسین. و دویمەن، ئەڕێ ئەهل کوفە وەختێ مسلم بن عقیل کل کرد، وەتە ئەهل کوفە یە جزئێگە لە خوەم، یە هەم ئاموزامە و هەم برامە. یعنی، یەکێ لە بەنی هاشم کل کرد، نەتوێنست یەکێ لە ئەنسار کل بکات. یەکێ لە ئەنسار کل بکردات، ئێ قسە کەفتە شوونی، دویاخر وەت ئەڕا یەکێ لە خوەیان کل نەکرد. یە یجوز هاتیە، یعنی، وەرجە ئیمام حسین چشت تر دواد، یعنی، نەوایە چ. فعالم گشتی زانست موقع مسلم بن عقیل لە ئیمام حسین چەس. وەختێ ئەو ڕەسیە کوفە وەرجە ئیمام حسین، یعنی، ئیمام حسین ڕەسیە کوفە. بەڵێ. دەم و نەفەست خوەش. توام شعرێ بجەفم ئەڕای من و تەماشاکەرەیل کەناڵ ئشراق لەبان مسلم بن عەقیل، دویا وەتیم وە ڕێ پرسیارەگان. هایم لە خزمەتتان مامۆستا. ئەی قەسیدە نووسامەسەی تقریبا ئەحداث کوفە گشتی تا توێنستم لەناو قەسیدە وەتم. ئوشم: يا فجيعا بالحسين قبل وروده، ويا قتيلا دقت عليه عطر المنشم. بايعوك الأصحاب بخسة، وسقوك شربة ماء ممزوجا بالدم. فيا غربة مسلم في حمى طوعة، ويا فجعة قلب الحسين بمسلم. يا ابن عقيل، لك في القلوب لوعة، فالقلب بذكرك يتصدع ويتهشم. تعاليت إذ قدرت لرد فاسق، وهاني ينشد لك الأبيات متندم. يخاطبك ما الوقوف يا مسلم، ألا يعلم أن الغدر ليس لك بشيم. والليل قضيته بلامة الحرب متهجدا، قائما للصلاة ممسكا صائم. لا تهاب ما حول الدار من وقعة، فأقسمت بمحمد وعليا معتصم. خرقت الصفوف وأرغمت الأنوف، فخرجت كالصميدع حين يهجم. أذقت القوم طعم حسام حيدر، بصولات فارس صنديد كالليث يبسم. فهويت من علو، فهويت من علو إلى علو سيدي، ومن شاهق إلى شاهق تتقدم. جروك في الأسواق وما جروك، وإنما شبهت لهم كتشبيه ابن مريم. فسلاما عليك من مناصر، وسلاما عليك من آل رسول الله بنو علي وفاطمة. سلام خودا لە مسلم. دەم جەنابدیش خوەش بوو مامۆستا. واقعا بردیەمانە ڕای کوفە، بردیەمانە ڕای ئەو غەریبی مسلم، تەنیایی مسلم، بێکەسی مسلم. سلام خودا لە گیانە پاکێ مسلم. من لە ئیسە لە قەسیدەی جەنابت ژنەفتم، لە دویای 18000 نەفەر وەتن هایمە پشت و لە پشت نماز کردن، واقعا کەس لە پشتی نەمەن، کەس مناصر ڕێ نەمەن. ماڵی نەی جی ئێ خەلیفەی ئیمام حسێن بکەێدەو. چیە کو؟ چە کرد؟ چە وە سەرێ هات؟ مامۆسا، بیلا کەمێ بایمنە وەرجە ئەحداثەگە. مسلم لە مەعرەکەی سەفین قائد کەتیبەی وەل ئیمام عەلیە. داوەزیا لە کو؟ داوەزیان عەسکەر کردن لە کوفە. فە مسلم ئەو وەختە وەختی داوەزیا، طبعا قەبیلەی مەذحەج گەوران لە کوفە، رئیس قەبیلەیان موالیە لە ئەهل بێت، ناوی هانی بن عروە. فە وەختی مسلم لەو وەختە داوەزیا، داوەزیا ماڵ هانی بن عروە. یعنی مسلم علاقە وەل کوفەیا داشت هە لە وەخت ئیمام عەلیەو. فە ئەعیان کوفە هانی بن عروەس. لە ماڵ هانی بوو مسلم. وەختی عوبەیداللە بن زیاد هات و عەزل نوعمان ئبن منذر کرد لە وەخت ئەحداث ئیمام حسێن، مسلم لە کورا بوو؟ لە ماڵ هانی بن عروە بوو. فە ئەو وەختە زانی دی کوفە فرە خەربەتە کەفتە تی و شیویا. مسلم چیە ماڵ هانی؟ ئەوەڵ شی چیە ماڵ هانی؟ چوی ما زانستن ها ماڵ هانی؟ عوبەیداللە بن زیاد وەختی هات دعوەت رؤسا عەشایر، گەورای عەشایرن کوفە کرد. گیشتیان چین. ئەڕێ تەلبیە ئی دعوە، بەس هانی نەچی. هانی وەت، عوبەیداللە بن زیاد وەت ئەڕا ناتێ هانی؟ وەتن هانی نەخوەشە. کل کرد وەت مادە، وشم رئیس عەشیرەی گەورای گو. فە عوبەیداللە بن زیاد تەئییدیان تواس ئەڕێ حەرب ئیمام حسێن، ئەڕێ استقبال حەرب ئیمام حسێن. چە کرد؟ وەت من چم سەر دەمە لێ لە ماڵ عەبەیدەڵا چوود سەر دەد لە ماڵ هانی. هانی کە نەخۆشە. مسلم مسلمیش ها ماڵ. ها ماڵ. ماڵ هانی. خوب، ئەڕا لەو وەختە تەدبیر نەوردن هانی، مسلم، بزانیم قارەمانی وی، بەتەڵی وی. ئەڕێ چەن ئەو وەختە عەبەیدەڵا نەکوشت و بیشم سەری سەرفراز بوو، لە دژمنی یەکەمی خلاص بوو. مامۆسا، ئەی قسەتنە، ئەی قسەتنە هانی وەت. و ئێ فکرەی تنە دانارێ هانی. وەتە مسلم بن عەقیل، وەت ئیمە لەی فرسەتە خاسە نیەنویمنەو. ئیسە عوبەیداللە ئبن زیاد تێد و تنیش مقتەدرید لەبانێ. منیش لە قەسیدەگە نویسامەسەی. قەسیدە ژنەف بەڵێ. وەتە پێ ئەگەر تیەید، من نەخوەشم کەفتمە، ئەو تێدە ڕێ لام، فە من دەنگ ئەڵاڵم، ت هایدە پشت پەردەیگە، ئەو ستارێ کردنە، ت هایدە ئەو پشتە، شمشیر خوەد ها دەس خوەدەو، م چەوشم؟ ئوشم ئاو بەنە پیم، تیەنیمە، وە خەدەمەگانم ئوشم ئاو بەنە پیم. اسقوني ماء. وەتم اسقوني ماء، ت داوەزیە، نازل بوو، عوبەیداللە بن زیاد ئیشم بەو یە بکوشی. فە وەختی عوبەیداللە بن زیاد فعلا هاتە ڕێ زیارەت هانی، وەختی هانی وەت، وەتە خەدەمەگانی، وەتە، داوای ئاو کرد. یەک دەفە داوای ئاو کرد، دی نات. مسلم نات. دویم دەفە، سێم دەفە وەت اسقوني كأس ماء حتى لو كان فيه نفسي. یە توای رسالەیگ ئەڕێ مسلم بێنەو، ئاو یە بە عەرەب گریەیگە، دەر بچوو ئوشێ بکوشە. ئەگەر مردمیش تو بەو بکوشەی، نەدەرچی. ئەی کارە نەکرد مسلم، جناب مسلم بن عەقیل. فە دواخر وەختێ ئەڵسیا عوبەیداللە لە ماڵیان و دەرچی چیە وەڕای قەسر ئمارە، گلیەی لەلێ کرد. هانی وەتە پێ، ت ئەڕا ئەی فرسەتە وە دەسمانا بێ، ئەڕا نەکوشتیدەی؟ مسلم بن عەقیل وە دە قسە ئێ گلیەیە وسان، وەتە پێ ت زانی ئیمە لە بەنی هاشمیمن، غەدر نییە شیمەت خومان. ئیمە غەدر یەکی نیەکەیمن. ئەیە کردم، ئێ حەرەکە حس کردم ئەگەر بکەمێ، مە غەدر کەم. فە غەدر ئیمە نەیریمن لێ کارە. فە ئەلوا خلاص کرد لە دەسی لێ ماڵ هانیە. بەڵێ. باوەڕ کە مامۆستا باسەگەی مسلم شجون و فرە دریژایەتی دیرێدن و ئەوەگ وە سەرێ هات. باوەڕ بکە ئەوەگ وە سەر ئیمام حسێن هات لە ڕوژ عاشورا وە سەر مسلم هات. غەریبی، تەنیا بی و نەفس تەنیا بی. مناسری ئەسڵەن هەن نەیاشت دی. وەلێ ئیمە بەرنامەمان ڕویەو کوتایی کرد وە داخەوە. دوست داشتیمن لە جەنابت زیاتر بژنەفیمن، وەلی هینیمە ڕێ دەرفەتی یا فرسەی ترەک، انشاءاللە هەم یەکەو گریم و وەل یەکا ئیشیمن. مەمنون جەنابدم، ئمڕوو ڕوشنمان کردید و شەوق خسیمە بان چیرۆکێ لە چیرۆکەیل شاعرەیل، قەضیەت مسلم و ئیمام حسێن هە یەکێ چیرۆکێگە. دەستخۆشی لە جەنابت کەم. ئەگەر قسیە دیرێ ڕێ تەماشاکەرەیل بیشو تا من فرە مەمنوون قەنات ئشراقم و مەمنوون جەنابتن و مامۆستا فەرهاد کە ئی فرسەتە داینە پیم، ئی بەشداریە کردم لە جەناب مسلم بن عەقیل و جەناب ئیمام حسێن نازار، و ئیشاڵڵا هەم یەکەو گریمن و هەم باس ئەلوا بەحس خوەشی کەیمن وەی باوەتیەو. دەم و نەفەست خوەش بی، مەمنوون دانیم. تەماشاکەرەیل ئەزیز، وەی شێوە رەسیمە کووتای بەرنامەگەمان، ئمێدەوارم توێنستیمن شەوقێ بخەیمە بان چیرۆک شاعرەیل. بمینن وە خێر، وە خودا سپارمەدان. برادان فەرهاد زەنگنە. محرم هاتیە، مانگ ئەزای ئالێ ئەبا، ناڵێ ناو دڵ